มาจัดรายการสถานีวิทยุเทศน์ธรรมให้กับศรัทธาพ่อแม่พี่น้องท่านทั้งหลายได้สดับรับฟัง ถือว่าวันนี้นะก็เป็นนะน้องใหม่นะ ศรัทธาญาติโยมเข้ามาพบมาเจอกัน อันนี้ก็ยามเจ๊านี้ฝนตกนะ ตี้ไหน ตกพ่องนะ วัดบ้านต่อตกนะ ตี้อื่นก็ถ้าจะตกนะ ก็เย็นสบาย พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็ปากั๋นไปกุมบาตรนะ ก๋างจ้องตวย กุมบาตรตวยนะ เมื่อเจ๊านี้ฝนก็เททังหลั่งมานะ ยังบ่หยุดเตื้อนะ ศรัทธาญาติโยม ยังบ่หยุดเตื้อ นะ ก็เย็นสบายนะ พระสงฆ์ก็ไปกุมข้าวญาติโยมแต่ละตี้แต่ละตาง อยู่บ้านอยู่จองก็ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟไปกาดไปลีนะ พ่องก็ปอต๋ำน้ำพริกแล้วก็มีนะ ศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เอาละ วันนี้นะ ก็เสนอในเรื่องของธรรมผู้สูงอายุ นะ เป็นธรรมก้อมให้ญาติโยมได้ฟังนะ ก่อนหนึ่งผูกนะ แล้วก็ในวันพฤหัสต่อไปก็จะได้เอาธรรมเรื่องนะ จะได้เอาธรรมเรื่องธรรมข้าวมาเทศน์ให้กับศรัทธาพ่อแม่พี่น้องท่านทั้งหลายนะ ได้สดับรับฟัง ดังนั้น ณ โอกาสบัดนี้ก็เจริญพรญาติโยม ศรัทธานาบุญทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจฟังเทศน์ฟังธรรมในเมื่อเจ๊านี้ เพื่อพอสมควรแก่กาลเวลา เจริญพรญาติโยมฟังเทศน์ฟังธรรม ณ โอกาสบัดนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กัมมัง สะติ วิภัสสะติติ สาธะโว ดูราสะปุริสะตังหลาย ตังญิงจายเฒ่าแก่ ตังป้อแม่เอาอาม ปากั๋นมาเป๋นหมู่ ตังนาอยู่ดา ฟังพระสัทธรรมโอวาท บ่ได้ขาดศรัทธา ยกมือสาใส่เกล้า ไหว้พระเจ้าพระธรรม พระสังฆัง พร่ำพร้อม มีใจ๋น้อมจอยบาน ทำบุญตานบ่ขาด บ่ประมาทละสาม ได้เกิดมาโลกหล้า ต๋ามีนาพ่อนาบ่หัน ฮู้แผ่พันต๋าย จาก ต๋ามวิบากไผมัน บางพ่องบ่ตันได้แก่ ดับจิตแผ่ต๋ายไป บ่ว่าไผคนใด เอาสังไปบ่ได้ เต้าละไว้ในโลกา บุญบาปกาเต้าอัน ติดผูกมันวิญญาณ โตยติดต๋ามทุกจาติ เกิดมาหากบ่เหมือนกั๋น บางพ่องตกพันกั้นอยาก บางพ่องหากปานกลาง พ่องมีเงินคำเหลือใจ๊ พ่องบ้าใบ้ซึ่งเติง พ่องขาเสิงแข้งลาก พ่องปากแหว่งหูตัน พ่องดำมาด ต่ำเตี้ย พ่องขี้เปียขี้ปุ่ม พ่องคนห่มรูปหล่อ ไผหันผ่อก็งาม โดยต๋ามกรรมแต่งไว้ พระกล่าวไว้เป๋นคาถา ว่า กัมมัง สัตเต วิภัชชะติ กรรมจำแนกสัตว์ให้เป็นไปต่างๆ กันดังนี้ อันว่าต้นกล่าวจี้บรรยาย เฮาตังหลาย แก่เฒ่าอายุก็เข้า กลางคน คือว่าอย่าเมาวนตั้งโลก เมาแต่โลภตัณหา ควรแสวงหาบุญไว้ อย่ารอไกลหนอวันตาย รีบขนขวายเสียก่อน อย่าหยุดหย่อน ตั้งดี เกิดนึ่งตีอย่าเสียเปล่า ตัวเฮาแก่เฒ่าหนอตึงวัน ดูเนื้อหนังก็เหี่ยว ผีป่าเหี่ยวถามหา พอหน้าตาโกหก มีมะโหกเต็ม ตัว มานั่งไข้หัว ก็มาเหมือนไห้ เจ็บป่วยไข้หนอโดยมา ต่างหูตาก็หม่น เขียวฟันหล่อน หัวขาวอันว่าเป็นลม หาว 108 เจ็บปวดแสบหูตา หลังแอวกาก็ก่องเตียว บอกร้องสำเส ปากรวนเร บ่ชัดถ้อย บ่เหมือนเมื่อน้อยหนอย้ำไว้ เนื้อหนังก็มาไหลหดหู จากปากอู่กังยาน ไฟแดงดำออกควาย จะเปรียบได้ลุกคาม ริมตะลาดไกลฝั่ง บ่ตั้งมั่นหนอยาวนาน การกินตาน อย่าได้ขาด นั้นใส่บาตรฟังธรรม ตกมากกำ จำศีล แปด ปฏิบัติตามแบบของธรรม วันสำคัญมาไหว้ศีลน้อยใหญ่กลางวาสา ดับเพ็งกาคืนแรม 8 ค่ำ หื้อได้บำเพ็งธรรม อย่าได้แบกจำสุมของ ไป บวกร้องหาปาน ออกต้งนาสวนไฮ่ การน้อยใหญ่ก็ดี ละเสียทีพักผ่อน ตั้งแต่อ่อนธรรมา ดับหนอจีวา เอาไปบ่ได้ ย่อมละไว้โลกัง จวนกันฟังธรรมพระเจ้า เฮาแก่เฒ่าจะลาเข้าวัดวาเสียพ่อง อันเป็นจ้องตั้งเดิม เป็นปารมีไปนา อย่าอยู่ท่าตั้งตาย ควรบุญการบุญหลาย สร้างไว้เป็นไม้ไต่สองมกตาง เถิงนิพพานหนอจัน ฟ้า ไปโลกนาสบาย อย่าขงขวายตั้งบาป แก่แล้วหากรู้ตัว อย่าหลงเมามัว กินแต่เหล้า เฮาแก่เฒ่าหนอควรอา ย เวลาตายมาไกล บ่พ้นได้อบาย วิญญาณไปทุกข์ยากปาลำบากตัวตน อันว่าเกิดเป็นคนปางเปล่า บ่ฮักตนเก่า เอกา จักปานา ด้วยบาปเหมือนเปิ้นอาบเปิดตม ปาลมจมใจ ใจในจักได้หนอเบาบาง หื้อสะสางตัวเก่า เฮาแก่เฒ่าอย่ารอหนอเวลา เข้าวัดวานอนใจใจ บ่ใจ้ได้ไปตึงวัน วันสำคัญเต้าอั้น หื้อละบานออกเกหาม ลูกเมียกาอย่าห่วง ปาเป๋นบ่วง ตัณหา ก๋านนั้นนา พักผ่อนป๊นวันศีลก่อน ก้อยทำ 7 วันตันคบไขว้ หื้อละไว้เสียงาม อย่าไปอ้างก๋านมีมาก เกิดแถมจาติกั๋นหลา ย บางท้องนั้นนา ปี้น้องตังหลาย จ้างโวยวาย ตั๋วเก่าข้านี้เล่ากั๋นหลาย เพราะตั๋วนายจาติก่อน บ่หยุดหย่อนก๋านงาน เปิ้นจวนตันกลับไว ได้ว่าไว้ข้ามีก๋าน เลยเป๋นกรรม กรรมปากเป๋นวิบากตวยตัน มีก้าก๋านบ่หย่อน ปออิดอ่อนบ่โรย ซ้ำก็ปาโส ย ลำบากต๋ามตี้หากหันมา พ่องจะลาแก่เฒ่า ก็ยิ่งเข้าหาก๋าน มีลูกหลานบ่ใจ๊ ก๋านลูกทำไว้ว่าบ่ได้เหมือนใจ ก๋านลูกหลานบ่ไป ก็หาว่าเขาบ่ผ่อ ลาแม่ป้ออยากจน หาเลี้ยงต๋นตุ๊กข์คาบกรรมวิบากปันตวย ซ้ำบ่รวยตุ๊กข์ยากอยู่กับลูกก็ลำบาก เขาว่า คนเฒ่าปากนักขี้จมแจ้งตึงวัน ก๋านมีเงินคำนี้ยอด เขาบ่ละตอดละหนี เพราะของมีใจ๊จ่าย ลูกหลานบ่นายเลี้ยงดม ตัง ปูนปูเกี้ยวหมาก ซื้อมาฝากตึงวัน ขนมหวานจิ๊นไก่ เขาก็ส่อใส่มาปัน ของกิ๋นสังบ่ขาด ตังจิ๊นลาบแดงๆ ตังจิ๊นแก๋ งอ่อมต้ม ตังลูกส้มของหวาน ก๋านต้องก๋านก็ได้ บุญสร้างไว้หนหลัง ตางเวียกก๋านบ่ตุ๊กข์ยาก ลูกหลานหากโทษธรรม ดู ต่างตาน ดูต่างตาน ใจ๊ใจ๊บ่ยากไร้เงินทอง บุญมาหอมจาติก่อน บ่หยุดหย่อนมาเถิง เอาลำเปิงผ่อไว้ เกิดโรคต๋ายบ่นาน อายุ สังขารบ่เตี้ยง ฮู้ความเงี่ยงไปมา ฮู้จะลาแก่เฒ่า จักปีเข้าหนอตังต๋าย 100 ปี๋ไป เป๋นขนาดน้อยคนหากจักเถิง เกิดลำเปิงผ่อแล้ว บ่กลาดแคล้วความต๋ายไป นอนหงายและความไป จุ่มจ้ำตี้เดียวกั๋น ในปะก ำปะเหี่ยว บ้านหลังเดียวสุสาน เฮาเยียะก๋านสร้างไว้บ่ตันได้ หนอเอาตวยเถิงร่ำรวย หนอจ้างมาผืนแผ่นผ้า หนอครัวเฮือน ตังทองเงินอะไรก็ระไว้ ในโลกาปุตติปุตตา จิ่งลู่ปาญาปู่ห่วงห้าม บิดามารดาต๋ายบ่หลับต๋า เป๋นเปรตตกเวทเว ทนานี้แลนาป้อเฮย ป้อแม่ตังเฒ่าแก่ญิงจาย โอ้เรื่องต๋ายกั๋วขนาด แต๊จิงหากเหมือนกั๋น บ่มีไผผันหลีกได้ มนุษย์ลุ่มใต้หนอเมืองคน วิญญาณต๋นจะเกิดตี้ประเสริฐหลายเด้ ไปเมืองผีหรือเปรตบ่สังเกตดีกั๋ว จักปาตั๋วทุกข์ยากจักลำบ ากหนอตี้โลน จักทำบุญไว้มากกั๋วทุกข์ยากอนาถา บ่ทำหาสร้างไว้กั๋วแต่ได้เถิงต๋าย ก๋านว่าบ่สบายป่วยไข้ หายาไว้รักษากั๋ว กะยามวยมอดหนตางรอดไปเด้ จักสุขีไปหน้า บ่ค้นคว้าใส่ต๋น อันว่าเกิดเป๋นคนในโลก มีแต่โลภตัณหา มีโทสะราคะมาก สุขชาตินี้บ่เมิน บางคนเกิดป้อแก่ ฮ้องเป๋นป้อแม่ลุงอาว หัวก็ปองหงอกขา ว สูญบุญยังหมกมุ่นหนอระเกม อายุ 70 ปี๋ เมียบ่มีก็ใค่ได้สาวจี๋สาวใหญ่ อายุได้ 20 กว่า จักฮ้องอุ๊ยป้าก็บ่เปิง ยังแอ่วเลิงบั้นจอง บ่ใจ้ห้อมเฒ่าจะลา เซาะปู๋ป๋าซ้ำซอบ ค่ำก็มายอกสุรา เปิ้นจวนหนอไปวัดหนอไปวา จั้ง อู้จ๋าว่าบ่ไปเตื้อ แป๋งตาหัวหูกาง บ่สนใจ๋ฟังหน้าซื่อ เฒ่าเหล่านี้จื้อหูวาย เฒ่าแถมเฒ่าเนิ่นนาย คือว่าเฒ่า ได้ดอก ลูกหลานบอกไปวัดวา เก็บมาลาใส่ขันธา หวังอุ๊ยปานอจะไป อ้างวัดไก๋เป๋นวัดไอ ไปบ่รอดเอาจ๋นดอกแห่งคำคาน อันว่าเฒ่าแถมประก๋านนึ่ง ว่าเฒ่า หยอกหลานแถมทาน อยู่ก้าบ้านกับหลาน เปิ้นจวนกิ๋นตานบ่ไก๋ จวนไปไหว้ไปสากางวาสาฟังเตศน์ เฒ่าผีเผตอ้างหลานจักไปตานบ่ได้ หลานจั้งไห้หนอไปโตย บ่จั้งจะยะจะได้ใจ๋ ใค่ไปเสียงทาน บ่น้อยกอบข้างวันแอว ไปบ่แผ่วไปบ่แผ่ว และข้าเฒ่านี้เรียกว่าเฒ่าบ่ฮักหลาน เฒ่า แถมประก๋าน คือว่าเฒ่าหันป่า จวนไปล่ากวางปาน ฟั่งตอบขานไว้วอง ว่าถ้าก่อน ถ้ากูก่อนเต๊อะแนม ก็มาเปียยังมากอง ปืนไฟ ว่าไปไปบ่อยู่ ป้อเฒ่าบ่เอาทง เข้าป่าดงฟั่งฟ้าว ตี้จวนไปนั่งฟังธรรม กูยังมาเจ็บปวดหลัง ลมทางจะไปนั่ง บ่ไหว แต่ในใจใค่ไปอยู่ เฒ่าจั้งอู้นักแก่ เฒ่าจะแห่ก็นักแก่อยู่ก้าบ้าน เป็นคนจั้งสันแห่ จีบจำแข่ ในคอในนอก สันยาวศอกจำนาน เฒ่าห้าประการนี้ใจ๊บ่ได้ วัดก็เถิงบ่ไกลเสียเลย ทำนาเสยเสียเปล่า จะขอเหล้าเฒ่าก็ยังแม้ น เป็นแนวดีเตื่อมแทง คือว่าเฒ่าแห้งเฒ่ากา เฒ่าปลามาเห่า เฒ่าคุกเข่ากลางเฮือน เฒ่ากาฮู้ข่าวป่าก็ไปสู่ เฒ่า ปลามาเห่า ฮู้ข่าวเหล้าตี้ไหนก็ไปโจม เฒ่าคุกเข่าเป็นเฒ่าเก่าตี้ดี เถิงเดือนจีปีใหม่ ลูกหลานเหนือใต้หนอไปตาน มีขันพานดวงดอก คุกเข่ามอบสู่มา มีปุญญาหนอน้ำเข้า ตานกัวเข้าขันปาน เข้าออกว่าจะบ่ขาดนี้ เฒ่าฉลาดใจบุญ เฒ่าบ่สูญเสียเปล่า บ่เลี้ยงคาบเน่าเปล่าได้ ลูกหลานหลายฮักชอบ ฮู้ประกอบศีลธรรม วันสำคัญมาไขว้ สละไว้ซึ่งเกหา เข้าวัดวาตัดขาด บ่ประมาทในธรรม ทำบุญตานหนอตักบาตร บ่ใจ้ขาดถือศีล บ่นับกินนับอยู่ เป็นเฒ่าผู้มีศีลธรรม บ่โอหังสังหลาน จั้งขี้จม เอาบ่มบ่มอยู่ในตี้นอน ไก่ลงก่อนก็ด่าแจ้ง แจ้งบ่แจ้งไล่สับกัน ด่าลูกหลานนึ่งเข้า ลูกเมื่อเจ้าเสียงดัง จมผัวควันมาไอดังโขกโขก ว่าเป็นโรคบ่ฮู้ยา มาจมแผวหมาหอนเห่าฮ้องไก่ กินข้าวบ่มาก็โกธา จมเกียดลูกเจ้าก็มาเดือดงัวควาย อันว่าอยู่บ่ได้เกี้ยวปากเปล่า จมแผวตัวเก่า ว่าจะตายก็บ่ตาย ใครพ้นสู่ตังหลายเสียจากกัน ว่าเป็นพยาธิ ลูกหลานบ่พอบ่ยา ก็หาว่าจังกูกา บ่เอายาหนอมาเฮิม อันว่าเฒ่าสัปปะรีบ่มีศีลธรรม ลูกหลานนะจังยังเอง เฒ่าเหล่านี้บ่ดี เฒ่ากาลกิณีปากย้อย ลูกหลานใหญ่น้อยหนอจริง จัง ควรเป็นเฒ่าจำศีลฟังธรรม ทุกวันศีลประจำฟังเทศน์ กามกิเลสตัณหา อันว่าการนานาแก่นกล้า เฮอไหวนา สู่นิพพาน พ้นสังขารลูกหลาน บ่เป๋นคา ตัณหาอย่าแน่นหนา โดยกิเลสบ่มีเขตบางเบา ความมัวเมา แสนสำ ทุกข์ยากพร่ำกว่าคำ ตัณหาตามเต็กหนีบ ปล้นไล่รีบเล่ร่อน เลี้ยงลูกเมียตนใส่ปาก ตกกันอยากประมาณ ทุกเวียกการบ่มี หวังจ้อง ตัณหาหน่องปาไป ทุกข์ภายในและภายนอก หล่อหลายปอกกันยาม เป๋นโรคาแก่เฒ่า หูตาเล่าบ่ดี เนื้อหนังก็มาแห้งเหี่ยว หุ้มเป๋นเกลียวเหน็บหนาว หัวงอกขาว ตามืดบอด ลมขึ้นอืด หัวใจบ่เหมือนวัย ยามหนุ่มเกิด พอกลุ้มใจตน เฮาหากคนแก่เฒ่า ควรต้องเต้าเข้าหนอ ตังเดวัดว่ามีตังเส้นใหญ่ รักตนไว้มีเส้น ตั้งใจยิ่งจุโพ วันเกิดฮู้บ่ฮู้วันตาย บุญตังหลา ยหนอควรสร้าง จักได้ข้ามตาตั้งไปจั้นกว้าง หนอเมืองพรหมจุติตนตายจา ก อันจุติตนตายเกิด จากสุขประเสริฐเมืองสวรรค์ จนเถิงนิพพาน เป๋นยอดเกลือเวียงแก้ว ยอดมหาเนรปาน ก็มีในวันนั้น แลนา เนเธ ตังขีญา สังวรรณาวิเศษ จะฮ้องเหตุยังพระธรรมเทศนา เรื่องสอนคนจะละแก่เฒ่า เนติตัง ก็บังคมสมเร็จเสด็ จ Handa mayaṃ sādhukaraṃ karoma se. Sādhu, sādhu, sādhu. พระธรรมเทศนา ก็ปริปุณณัง จบลงไปเป็นที่เรียบร้อย ยินดีต้อนรับ สำหรับบรรดาคณะศรัทธาญาติโยม สาธุชน ป้อออกแม่ออก ศรัทธานาบุญต้านตังหลาย ทุกคนทุกท่าน บ่ว่าจะฟังอยู่ตางสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา พร้อมด้วยคลื่นเครือข่ายนานาต่างๆ รวมจนถึงคณะศรัทธาญาติโย มตี้ได้สดับรับฟัง อยู่ในเฟซบุ๊ก ไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ โดยจื้อเฟซว่า กิมหันเอกวุฒิ วันนี้เป็นวันแรก หลังจากที่ได้จัดรายการสถานีวิทยุในช่วงมรดกธรรม ปื้นเมืองล้านนาเมื่อเข้าพรรษา เนาะ ศรัทธาญาติโยม 3 เดือนเมื่อปีที่แล้ว ก็ได้เตสน์น้ำเตสน์ธรรมในช่วงมรดกธรรม ก็ปริปุณณังไป หลังจากนั้นก็ใกล้จะเข้าพรรษา เราจะมาพบมาเจอกัน ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 6 โมงเจ๊าถึง 7 โมงเจ๊า โดยจัดรายการโดยอาตมาภาพพระกัมปนาถกิติวิสุทโธ สำนักวัดบ้านต้อ ตำบลป่าตัน อำเภอเมืองเชียงใหม่ นะ ญาติโยมบางคนบางท่าน จะว่าวัดบ้านต้อลุงลังกา บ่ใจ้ลุงลัง เปิ้นฮ้องว่าวัดบ้านต้อเมืองลัง นะ แล้วก็มันอู้เพี้ยนไปหน่อยว่าวัดบ้านต้อลุงลัง บ้านต้อลุงลัง นะ แต่เปิ้นมีสองหมู่บ้าน มีบ้านต้อตวย แล้วก็บ้านเมืองลังตวย นี่ ศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ก็มาแอ่ว ผ่านมาตังนี้ก็แวะก็เวียนมาได้นะโยมเนอะ มาแอ่ววัด นะ เปิ้นฮ้องว่าวัดกลางกาด นะ มีตลาดสดเป๋นของวัด นะ ตลาดเมื่อเจ๊า มาทำบุญสุนทานก็ได้ มาแวะมาแอ่วหาก็ได้ นะ ศรัทธาญาติโยมเอาตามความสะดวกของพ่อแม่พี่น้องศรัทธา ผ่านมาตังนี้จะเข้าห้องน้ำห้องท่าก็แวะกันเข้ามา จะมาทำบุญผ่านมาตังนี้จะไปตังแม่ริมกา ก็บ่ไก๋นะญาติโยม ก็ใก้โฮงบาลล้านนา ถ้าใก้แหมก็ใก้ อบจ. เจียงใหม่ ถ้าใก้แหมก็ใก้โฮงเฮียนโปลิ ใก้แหมก็ใก้โลตัสคำเตี้ยง เออ มาได้ มาแอ่ว มาทำบุญ ก็บอกศรัทธาญาติโยม เจิญจวนมาแอ่ววัดแอ่ววา พระเจ้างามเนอะ พระเจ้าวัดบ้านต้อนี่ไผเข้ามาแล้วนี่ หนีออกบ่ได้ ต้องมาแหมรอบนึ่ง ศรัทธาญาติโยม พระเจ้างามนะ พระเจ้าในพระวิหารเหมาะ โอ้ งามเหลือเปิ้นเหลือต้านนะ ศรัทธาญาติโยม ไผมาเตื้อแรกนี่จะต้องมีเตื้อสอง เตื้อสาม เตื้อสี่ เตื้อห้า เตื้อหก บ่เจื้อนี่ญาติโยมต้องลองมาผ่อ นะ ต้องลองมากราบมาไหว้พระเจ้านะ อธิษฐานบุญเอานะ มีโอกาสก็เรียนเจิญเนอะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะ ศรัทธาญาติโยม ได้มาจัดรายการให้กับท่านทั้งหลายได้ฟัง พ่อแม่พี่น้องศรัทธาฟังอยู่ตางสถานีวิทยุ ฝนก็ตกเททังหลั่งลงมาเย็นสบาย นะเจ้านี้นะ แต่ก็ห่วงบ่สะดวกกับคนไปเยียะเวียกเยียะการ ก็ถ้าจะหยุดละ ที่ได้ยินเสียงก็ถ้าจะเป็นน้ำค้างลงมาปลอกป๊อกแป๊กเนาะ ศรัทธาญาติโยม ก็คนเดินตางไปเยียะเวียกเยียะการก็ต้องนะมีสติอยู่กับเนื้อกับตั๋วตวยเนอะ นะ เหลียวซ้ายแลขวา รถก็นักนะ ถนนก็มืด อันนั้นก็ตั้งสติอยู่กับตั๋วเก่าตลอดเวลานะ ป้องกันดูแลตั๋วเก่า มีจ้อง มีผ้าคลุมฝนนะ อย่างกะปกบนเก๊าเกศเกศาหัวดีๆ จะเป็นหวัด เป็นไอ เป็นไข้ เป็นเมื่อย นะ บ่ได้เยียะเวียกเยียะการแหมนะ ยุคนี้ก็ข้าวยากหมากแพงเนาะ ศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ก็เอาใจช่วยนะ เอาใจช่วยศรัทธานะ หลังจากที่โรคโควิดก็เริ่มมาลายหายไปกำน้อยกำน้อย ก็หายเนาะ บ่หายแต่เบาบางลงนะ บ่ค่อยรุนแรง แต่จะใดก็แล้วแต่ก็รักษาสุขภาพ มีเงิน 10 ล้าน บ้าน 10 หลัง รถ 10 คัน ยศบริวารตำแหน่งนะ ถ้ามันอ้างงาบอ้างงาบแล้วบ่ เงิน 10 ล้านก็ช่วยหยังบ่ได้ ถ้าสุขภาพบ่ดีนะ มีเงิน 10 ล้าน พันล้าน นอนแจ้ขี้แจ้เยี่ยว สุมาเต๊อะนะ ในที่นอน หันอาบปาบ เอ้ย เปิ้นกินก็บ่ได้กิน เปิ้นตานก็บ่ได้ตาน รอใส่ยางอย่างเดียวบ่ได้ เฮาเอาอยู่ พออยู่พอกิน สุขภาพดี ตื่นเจ๊ามากินนมพ่อง กินชาพ่อง กินกล้วยพ่อง กินกล้วยเป็นยาพ่อง กินไข่พ่องเนาะ รักษาสุขภาพตั๋วเก่าให้ดีๆ นะ ศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เอาละ ด้วยความเป็นห่วงจากตุ๊เจ้าวัดบ้านต้อ กลัวศรัทธาญาติโยมบ่มีไผสืบศาสนาพระเจ้า คนรุ่นเก่ารุ่นหลังก็มาลายหายไป เข้าวัดเข้าวากัน เหลือก้าคนเฒ่าทั้งนั้น เหลียวซ้ายแลขวา โอ้ เทวบุตรก็จะมีเข้าวัด เหลือก้าเทวดาแม่ญิงปา กันมาเต็มวิหาร พ่อเทวบุตร พ่อป้อจายมีแหมคนสองคนพ่อง สามคนพ่องเนาะ สี่คนพ่อง ล่างบ่ล่างเหลือก้าป้อหนานคนเดียวอยู่กลางวิหาร นอกนั้นเป็นแม่ญิงหมด ศรัทธาญาติโยม ดังนั้นก็เป็นห่วงญาติโยม มีไผมาเข้าวัดเข้าวา คนเฒ่า วัดใดที่มีศรัทธา เปิ้นว่าวัดนั้นมันจึงอยู่ได้หรอกเนาะ มันจึงอยู่ได้ เอาละ ในเนื้อหาสาระธรรมที่เทศน์ไปนั้น บ่ได้แจ้ง บ่ได้ด่าศรัทธาต้านตังหลาย มันเป็นธรรมที่เปิ้นเขียนเอาไว้นะ ได้เปิ้นเขียนเอาไว้นะ ก็เลยมาเทศน์หื้อศรัทธาได้ฟัง นะ เพราะว่าหยิบกำไหนก็บ่ตัน ก็เลยว่า โอ้ ติดนี้เอาธรรมเรื่องสอนคนชราแก่เฒ่าผู้สูงอายุนี่มาเทศน์หื้อฟังเหียก่อน เป็นปฐมฤกษ์ บ่ได้แจ้ง บ่ได้ด่าไผเด้อ แต่ก็เอามาหื้อเปรียบเทียบ ถือว่าเป็นการเตือนสติกับศรัทธาต้านตังหลายที่ได้สดับรับฟัง เป็นการเตือนสติศรัทธานะ ว่าอะหยังเวลาที่เฮาลืมเนื้อลืมตัวไป เฮาจะพลาดพลั้งไปนะ เฮาจะพลาดพลั้งไปก็มี ในเรื่องนี้จะเล่าว่า จะสอนคนชราแก่เฒ่าจะใดนะศรัทธา ก็ในนะเรื่อง พระธรรมเทศนานี้ ก็ได้อู้ได้จ๋าถึงว่าคนเฒ่าของเฮานั้นมันมีหลายประเภทนะ มันมีหลายประเภท เฒ่าที่ดีก็มี และก็เฒ่าที่เอาเฮียนแบบก็ดีก็มี และเฒ่าที่บ่ควรที่จะเอาเฮียนแบบก็มี เนี่ย ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย ยกตัวอย่างว่า ในเรื่องที่บ่ดี มีสปะ บ่ว่าจะเป็นเฒ่าหูหวาย เฒ่าดายดอก เฒ่าหยอกหลาน เฒ่าหานปลา เนี่ย เฒ่าจาแห เฒ่าจั้งอู้นี่ มีทุกตี้ทุกตาง มันมีเฒ่าหลายประเภท แล้วก็เฒ่าหลายประการ ในธรรมบอกว่า เฒ่าหูหวาย เฒ่าแถมเฒ่าเนินนาย คือเฒ่าดายดอก เฒ่าดายดอกนี่ ศรัทธาต้านตังหลาย หมายความว่าหยัง ก็หมายความว่า เฒ่า ตกวันพูก วันพระ วันศีล วันธรรม ลูกหลานบอกอีป้ออีแม่ โอ้ อีป้ออีแม่เฒ่าแก่แล้ว วันพูก อีป้อก็อีแม่ก็เตรียมเนอะ ถามว่าเตรียมหยังอีหล้า ก็เตรียมขันข้าวตอกดอกไม้นะกะ วันพูก วันพระ วันศีล ก็ปากั๋นไปวัดไปวา เดี๋ยวลูกจะไปซื้อครอบซื้อครัว จะซื้อมาม่ามาหื้อ จะซื้อน่ะ ดอกไม้ธูปเตียน จะไปเก็บดอกเก็บดวงน่ะ อะหยังไปใส่ ไว้หื้ออีป้อใส่ในขันสลุงหั้นเนอะ น่ะ เถิงเมื่อเจ๊ามาก็ อีป้อบ่ต้องเตรียมหยังอะ อีน้องจะห่อข้าวหื้อเรียบร้อย เอาข้าวเอาแกงหื้อเรียบร้อย เตรียมใส่หั้นนะ ใส่ขันสลุงใส่ซ้าหั้น แล้วก็หื้ออีป้อไปวัดไปวาเนอะ ป้อมันจั้งว่าได้ ลูก อี ลูกมันสั่งอย่างอี้ก็บอก โอ้ ได้กะ วันพูกก่อน อีป้อจะไป ลูกมันก็ไปเยียะก๋าน ตกเมื่อแลงมา โห อีป้อ หล้าบอกหื้อไปวัดไปวา บ่ใจ้กา อะหยังเนี่ย ดอกก็แห้งขำขันอยู่นี่ อีป้อ บ่ไปวัดสักกำ เออ อีหล้าอุตส่าห์ไปซื้อกับข้าวกับป๋า ซื้อสะปะสะเปดหื้อ อ้อ แล้วก็เอาขันสลุงไว้ตังนอก ดอกแห้งหมด ขี้เผิ้งขี้เตียนเป๋นเล่มเป๋นเล่ม ก็บ่เหลือหลอสักอย่าง แดดเข้าเผาเข้าผลาญ ละลายเหี่ยปอตกปอเสี้ยง อันนี้คือเฒ่าดายดอก ศรัทธาญาติโยม เฒ่าดายดอก เฒ่าหยอกหลานนี่นักแก่ ปะ วันพูกนะ วัดเปิ้นจะมีก๋านมีงานพัฒนาวัด โอ้ เปิ้นจะกิ๋นใหญ่ตานหลวงลอ เตรียมเนื้อเตรียมตั๋วขึ้นสีขาว เพื่อชาวประชาจะปากั๋นไปถวายเตียนวาสา จะปากั๋นไปทำบุญใหญ่บุญหลวง ปะ เฮาไปแอ่วตวยกั๋นบ่ ปะ ม่วนนะ ไปกั๋นนักกั๋นหลาย รถตู้หลายคัน ไปทำบุญหลายวัดหลายวา บุญนักบุญหลาย ไปเจอสายบุญหั้นสายบุญนี่ ได้ถ่ายรูปถ่ายหยัง ได้ฮู้จักมักคุ้นกั๋น ไปตวยกั๋นบ่ เออ ข้าไปบ่ได้ ใจ๋ 100% ของข้านี่นะ ข้าใค่ไปเสี้ยงตี้ ใค่ไปเสี้ยงอย่างอะ ใจ๋นี่ใค่ไปขนาดนัก แต่ข้าเนี่ย มีบ่าน้อยเนี่ยกะ มันกอบข้างหวั่นแอวอยู่นี่ จะไปก็บ่ได้ เป๋นห่วงเป๋นหามอะไร หาก็บ่ล้า แหม ได้ไปสักกำ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเฒ่าหยอกหลาน เปิ้นจวนกิ๋นไปตานกลางวาสาฟังเตศน์ เปิ้นว่าเฒ่าผีเภทเอาหลานมาอ้าง เนี่ย แต่มีคนผ่อไปเลยอะ ศรัทธาญาติโยม แต่บางคนก็มีผ่อด้วยเนอะ มีไผผ่อแต่ก็จ๋ำเป๋น จะต้องจ๋ำเป๋นผ่อลูกผ่อหลานอยู่บ้าน แต่ว่าไปบ่ได้ หลานจั่งไห้ไปโตย โอ้ เอาบุญมาฝากด้วยเนอะ ไปหื้อม่วน เดินทางปลอดภัย อันนี้เฒ่าหยอกหลาน หรือว่าเฒ่าอุ๊ย นะ ฮักหลาน นี่ เฒ่าหานป่า เฒ่าหานป่าต้องเป๋นป้อจาย เฒ่าหานป่านี้ต้องเป๋นป้อจายนะโยมเนาะ เมื่อเจ๊าแม่ เจ้าหมู่เจ้าจุ่มจวนกั๋นว่า วันนี้วัดเปิ้นจะไปสานแต๊ะ เปิ้นจะไปสานข้าราชวัตร ขัดอย่างพระธาตุ ขัดอย่างข้างพระวิหาร เปิ้นจะมีก๋านมีงานสรงน้ำพระธาตุเนอะ โอ้ สรงน้ำพระธาตุนี่เปิ้นขัดข้าราชวัตรพ่อง เตศน์ธรรมหลวงพ่อง ตั้งธรรมหลวงพ่อง ธรรมมหาชาติพ่อง โอ้ ปะ ปากั๋นไปตัดต้นกล้วยต้นอ้อย ปา กั๋นสานแต๊ะสานกล้วย สานเปียดสานซ้า เฮาจะได้กิ๋นใหญ่ตานหลวงตวยกั๋นนะ พ่องก็จะไปจักตอก พ่องก็จะไปหั้นไปนี่นะ ศรัทธาญาติโยม ปะ งานบุญ โอ้ ป้อเฒ่าหานป่านี้มันมีไหวพริบปฏิภาณตี้โวย แต่ว่า โอ้ ข้าไปบ่ได้ ข้าเจ็บบ่าหัวเข่า ลุกก็โอย นั่งก็โอย โอ้ แขนข้างขวาก็เจ็บ ข้างซ้ายก็เจ็บ จะไปสานแต๊ะสานเปียดสานซ้าได้จาใด โอ้ หลังกล้องโคโยเนี่ย ปุกกะนะโม โอ้ สูเขาปากั๋นไปจ้วยเปิ้นเต๊อะ ข้าไปตึงบ่ได้ ถึงแม้ว่าข้าจะเป๋นน้อยเป๋นหนาน มันบ่มีไผเต๊อะนะ ขอไปจ้วยกำเต๊อะ เออ ข้าตึงบ่ไหว ข้าตึงบ่ไหว ขอเว้นข้าเหียคนเต๊อะ เปิ้นจวนไปเยียะก๋านอย่างอี้นี้บ่ได้ ปะ วันพูก สูเตรียมเนอะ มีปืนเตรียมปืน มีก๋งธนูเตรียมก๋งธนู มีหน้าไม้เตรียมค่าหน้าไม้ แล้วก็ห่อข้าวไปตวย เออ สูจะไปไหน จะไปป่า เออ ไปเยียะใด จะไปล่าสัตว์ อีห่อเอาสัตว์ ฮอกพ่อง หมูป่าพ่อง ไนพ่อง จอนพ่อง แจ้พ่องเนาะ มีสะปะสะเปด สูจะไปก็เป๋นกวางเป๋นฟานนี่ เอามาลาบมาแก๋งมาอ่อมมาซ่านี่ลำนา สูไปได้ว่า สูเจ็บขาหลังเจ็บแอว บ่ใจ้กา แต่ว่าข้านี่จวนสูไปเที่ยววัดเที่ยววา จ้วยกั๋นสานแต๊ะสานเปียดสานซ้า สูยังไปบ่ได้ วันนี้สูบ่ได้เนาะ อันก็นั่งนวดยาอยู่ตี้บ้านนี่เนอะ ข้าจะไปก่อน นี่ เฒ่าหานป่ามันก็เอิ้นใส่ละ โอ้ ข้าหายแล้ว ข้าบ่เจ็บบ่ปวดหยังสัก กอย่างอะ เตียวเขากี่ม่อน สองม่อน สามม่อน สี่ม่อน ได้สบาย โอ้ เอา ขอข้าไปตวยคนเต๊อะ แหม ศรัทธาญาติโยม อันนี้คือเฒ่าหานป่า ซอบ เฒ่าหานป่า เฒ่าเจียงอู้ก็นักแก่เหมือนกั๋นเนอะ ลมปอดท้อ ลมแต๊ะ ลมว่า อวดคนนั้น อวดคนนี้ เล่าคนนั้น เล่าคนนี้ ปอดโต้ อันนี้เฒ่าเจียงอู้ เฒ่าจ่าแหก็นักแก่เหมือนกั๋น อยู่กับบ้าน สานแหสานจำวันค่ำ เป๋นวันค่ำเหมือนกั๋นนะ ลูกหลานจะไปบอกไปหั้นไปนี่ ป้อ พ่อหลานก็มา โอ้ บ่ได้อยู่นะ ไปป้อบ่ได้อยู่จะได้ ป้อนั่งนี่ก็งกกับกู้สานแหอยู่เนี่ย กู้สานแหสานจำอยู่ บ่น้อยอีน้อยนั้นจะมาเอา 5 ศอก 9 ศอกก็เนี่ย สานโซ่อะหยังใส่แหมลอ เออ เอาเปลือกไม้อะหยังเข้ามัดแหมลอ เออ เว้ย อันนี้เฒ่าจ่าแห อันนี้เฒ่าตี้บ่ควรเอาเป๋นตั๋วอย่าง เฒ่าตี้เอาควรเป๋นตั๋วอย่างคือเฒ่าหยัง ศรัทธาญาติโยม เฒ่าคุกเข่ากลางเฮือน เถิงเดือนจีปีใหม่เข้าพรรษาฟังเทศน์ฟังธรรม อย่างใกล้จะเข้าพรรษา วันพุธตี้ 13 นี่เนาะ วันอาสาฬหปูจา วันอาสาฬหปูจา ต้องเฒ่าคุกเข่ากลางเฮือน ถือขันดอกขันดวงไปวัดไปวา เมื่อเจ๊าก็ไปใส่บาตรหยาดปก นะ เมื่องายก็ปากั๋นมาฟังธรรมฟังเทศน์ไหว้พระสวดมนต์ ในช่วงฤดูกาลเข้าพรรษาถือศีลห้าศีลแปด ใผกิ๋นเหล้าก็งดเหล้า ใผบ กิ๋นเหล้า นะ ก็ยิ่งดี ปฏิบัติถือศีลกินทานไปเป็นวันๆ เอาไว้เป็นไม้ไต้ส่องโลกโลกาในวันไปหน้า เอาเป็นเสบียงบุญ นะ หอมเจ้หู้ลอ นะ ตายวันใด โอ้ ศรัทธาญาติโยม บาปบุญคุณโทษอยู่กับตนกับตัวเฮาหมด เอาไปได้แต่เยียะ นะ มีเงินมีทอง หมอนขี้ไคล่องแก่นเดียว ผ้าห่มผืนที่เฮาชอบห่มมันจะเหม็นเสี้ยงตี้ หมอนมันจะเหม็นเสี้ยงตี้ เฮานอนมันก็ตึงเย็นตึงชอบ กันว่าตายไปแล้ว เออเว้ย เอาไปกระเติมได้ เหลือกำบาปกำบุญนั่นนะ นะ เตียวไปด้วยกัน เพราะหาบปากันไปส่ง จะล่องลอยไปบนสวรรค์ ก็ว่าจะตกหม้อนรกก็บ่ฮู้ นี่ อันนั้นก็เป็นเฒ่าคุกเข่าที่ดี นะ เฒ่าคุกเข่ากลางเฮือน อยู่วัดอยู่วา เที่ยววัดเที่ยววาไป อยู่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าปฏิบัติปัดปู นะ กำโบราณเปิ้นก็ตึงบอกแล้วเนาะ ว่านับตุ๊นับพระก็ขอหื้อนับผ้าเหลืองเน้อ นะ บ่นับต่อเฟืองก็หื้อนับเม็ดข้าว บ่นับคนหนุ่มคนเฒ่าก็ขอหื้อนับคนตี้แก่เฒ่าชรา เนี่ย ศรัทธาญาติโยม หื้อนับคนตี้แก่เฒ่าชรา หื้อนับ จะไปเล่าเปิ้น วัดนั้นบ่ดี เอาวัดเปิ้นมาเล่าวัดตั๋ว เอาวัดตั๋วไปเล่าวัดเปิ้น นี่แป๋งโต้ษใส่ฮ้าย แป๋งดีใส่ตุ๊เจ้าหมด ตุ๊เจ้าวัดนั้นเป๋นอย่างอี้ ตุ๊เจ้าวัดนี้เป๋นอย่างอี้ เล่ากั๋นตั้งแต่ใต้บ้านไปหัวบ้านเนี่ย ศรัทธาญาติโยมเล่าเปิ้นไปเลย แท้ที่จริงมันเป๋นความจริงก็มี ดังนั้นเฮาต้องเป๋นเฒ่าคุกเข่ากลางเฮือนตี้ดี เข้ากลางพรรษา ปีใหม่ ปีใหม่ เดือนจีปีใหม่ ลูกหลานเคารพศรัทธา ปากั๋นมามอบสุมาอีป้อ สุมาอีแม่ เอา สิ้นผ้าผ่อนต้อนแลหยังมา ของเป๋นเงินเป๋นทอง แก้วแหวนเงินคำ มาหื้ออีป้อ นะ แล้วก็มาหื้ออีแม่ มาดำหัวน้ำขมิ้นส้มป่อย กลางพรรษาก็เตรียมขันดอกขันดวง นะ ไปวัดวาอาราม นี่ เฒ่าคุกเข่ากลางเฮือน เป๋นเฒ่าเก่าตี้ดี แต่เฒ่าแฮ้ง เฒ่าก๋า เฒ่าปลาหมาเห่านี่ ก็บ่ดี นะ ศรัทธาญาติโยม โอ้ เมื่อค่ำมาไปแล้ว ตั้งวงเหล้าไหนไป นี่ อายุ 70-80 จะหื้อฮ้องอ้ายอยู่ก็มี นะ ศรัทธาญาติโยม ก็หลายตี้หลายประก๋าน แต่ถ้ามันตรงไปตี้ไหนก็ต้องขอสุมอกสุมาอภัยเน่อ ดังนั้นก็นี่ก็เป๋นเรื่องราว คร่าวๆ เนาะ ศรัทธาญาติโยม ตี้เล่าหื้อฟังว่า ในเรื่องของธรรมสอนคนชราแก่เฒ่าเนี่ย เนื้อหาสาระธรรมเป๋นจาใด วันนี้เฮาก็เจอกั๋นเป๋นวันแรก ทีนี้ก็มาเจอกั๋นทุกวันพฤหัสบดี นะ ถ้าบ่ติดก๋านติดงานหยัง นะ เฮาก็จะได้มาปบมาเจอ ได้มาฟัง เทศน์ฟังธรรม นะ มาฟังเนื้อหาสาระธรรม นะ เป๋นมรดกธรรมพื้นเมืองล้านนา นะ ตี้เปิ้นเล่ากั๋นได้เขียนไว้สืบๆ ต่อกั๋นมา แล้วก็ปากั๋นได้ฟังเทศน์ฟังธรรม นะ เอาเป๋นไม้ไต้นำตางเฮา นะ นำจิตนำใจ๋เฮา วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนา นะ ในกุศลและเจตนาของป้อแม่ปี้น้องศรัทธาตี้ได้ฟังเทศน์ฟังธรรม พรรณนาบุญต้านตังหลาย จักอุทิศหื้อเถิงแก่ยังป้อเกิดแม่เกิด เจ้ากรรมและนายเวร เทวบุตรและเทวดา แม่นางธรณี เจ้าตี้เจ้าตาง เจ้าต้งเจ้านา กามเขตทุกทั่วต๊าวสี่ทั่วโลกา บ่ว่าจะเป๋นบุญตี้เกิดจากก๋านฟังธรรมในครั้งนี้ ขออานิสงส์จงแบ่งบายผายแผ่หื้อเถิงแก่เจ้ากรรมนายเวร ป้อเกิดแม่เกิด สรรพสัตว์ตังหลาย ตี้ได้ค่ำได้ฆ่าได้ตี๋ ก็ขอหื้อเป๋นส่วนนึ่ง ได้มารับทราบเอาบุญกุศลในคราวครั้งนี้ เมื่อได้มารับแล้ว จุ่งได้อนุโมทนาหื้อกับศรัทธาต้านตังหลายตี้ได้ฟังเทศน์นั้น มีสุขภาพตี้สมบูรณ์และก็แข็งแรง ได้ป๊นตุ๊กข์ ได้ป๊นโศก ได้ป๊นโรค ได้ป๊นภัย สรรพเคราะห์นานาต่างๆ อย่าได้มาก้ำมากาย บ่ว่าเคราะห์ตังเหนือ บ่ว่าเคราะห์ตังใต้ บ่ว่าจะเป๋นสรรพเคราะห์นานาต่างๆ เคราะห์เจ็บบ่าหัวเข่า ลุกก็อวย นั่งก็อวย ก็ขอหื้อมันกิ้งก้าดเหมือนน้ำตี้ตกจากใบบัวใบบอน หื้อไหลไปขอบโลกจักรวาล แล้วก็ขอผลบุญนี้หื้อศรัทธาญาติโยมมีอายุมั่นยืนยาว กึ๊ดสิ่งหนึ่งประการใดตี้บ่ผิดจากทำนองครองธรรมขององค์สรีสากิยมุนี สัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอบุญนั้นกุศลนั้นจงได้อภิบาลปกห่มคุ้มครองศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายนะ หื้อหายจากสัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจัญไรต่างๆ อย่าได้มาก้ำมากาย แม้นว่าปรารถนากึ๊ดเงิน ก็ขอหื้อเงินไหลกอง แม้นว่ากึ๊ดทอง ก็ขอหื้อทองไหลเข้า มั่งมูลตุ้นเต๊าด้วยเงินด้วยคำ อาราธนาบุญนี้หื้อตอบสนองหื้อกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านโดยพร้อมเพรียงกัน เจริญพรที่จะได้รับพรโดยพร้อมเพรียงกันในตอนเช้าวันนี้ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปาริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปกัปปติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิจจตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังคัปปา จันโท ปะนะระโส ยะถา มะณิ โช ติระโส ยะถา สุขี ทีคายุโก ภวะ อะภิวาตานาสีลิสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อาตมาภาพขอนำรายการ มรดกธรรมล้านนาลาจากบรรดาศรัทธาญาติโยมไปก่อน ในวันพฤหัสบดีหน้า ก้อยมาปบมาเจอกัน ก้อยมาเปิดสายหน้าไมค์ ก้อยมาอู้มาจากัน วันนี้นะ เป็นวันแรก ผิดพลาดประการใด ต้องขอสุมอกสุมาภัยกับศรัทธาญาติโยมตวย อายุ วัณโณ สุขัง พ ลัง